U Montri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma, ni i step da lai hiar u cha Lumchnong wow lipait yei chah ktah u surok NH06 ha i bynta hajan ka Lumchnong Toll Plaza, heiwa u surok da chah ktah chah rong u neidaw wa jooh slap, heiwa da em le ar tylli ki kari wa da ngam wa kynthup ya ka truck wa kawi ka kari khian. Heini i jia iwa da jia ha ka 16 tarik uni u bnai, da chah rah u handyman ka truck, heiwa yei met yap yong u da chem nin ka sngi. U Conrad da khana u wa i kreh wow pynchna ya uni u surok da pteng i khlem sangeh, wei lada duna u slap daw ye u chna u lai biang ki truck, khamtam kiwa kit ya ki marbam wa kiwi de, ki mar wa em kam hapoh 72 kynta. Da khana u le wa ki kari khian da e lad wow lai na kiwi ki luti wa ki thaw yong ki bru semen, wei ya kiwa dang sahkut da e yarap ya ki da ki bam wa kiwi de kiwa em kam ki, wei da e khublei u le ya waroh kiwa da yarap naduh ki NGO, ki bru paidbah wa kiwi kiwi de kiwa da chimkhia wow e yarap cha kiwa sahkut. Deilang wa u Conrad da emlang le u Montri ka kam poh yung u Lahkmen Rymbui, wa ki bor district ka East Jaintia Hills District. सर जी, खाने में थोड़ा प्रॉब्लम है, पैसा भी नहीं है सबके पास। और पैसे के बारे में तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन खाने के लिए और पानी के लिए ना। हाँ सर, खाना पानी। ओके, ये अभिलाष जी, जल्दी जल्दी से चले। ओके, ओके, ठीक है, ठीक है, आप लोग जो रखिए, हम लोग कोशिश कर रहे हैं, ठीक है जी। आप लोग थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ठीक है, थोड़ा सब्र रखिए। हम लोग जितना हो सकता है हम लोग आपको सब वो करेंगे, और जो भी आपको खाने का कुछ भी होगा, हाँ, वैसे हो सकता है कि आपको चिकन बिरयानी ना मिले, लेकिन आपको कुछ खाने के लिए सामान चाहिए, सर। Right now at Lumshnong, about 1 kilometer from Lumshnong, where the landslide has taken place, and all the officials, including our Honorable Home Minister and the other officials, are here from the administration, from PWD, as well as from National Highway Authority of India. And of course, all efforts are being made to restore the entire road and get the accessibility through. But as you can see that there's a huge challenge. The rain is not stopping. What we had has come down, but it's still raining quite heavily. And so therefore, we are hopeful that as the rain recedes and as the efforts are made to divert the flow of the water from the areas which are affecting the road connectivity, we should be able to restore some parts of the road in the next 24 hours and see some kind of movement for light motor vehicles also through this road itself. And we are hopeful that if the rains reduce and we are able to work, then in the next 48 hours to 72 hours, we should be able to see some movement of the heavy vehicles, especially the essential commodities, moving ahead in the next 48 hours to 72 hours, again depending on the rain conditions. But in the meantime, we have also made an alternative route from the side going through some private land, which is allowing the small and lighter vehicle movements to take place. And so that is one thing that has already happened. The team has been working overtime, and all the efforts are being made from all agencies to ensure that not just the road is cleared, but also to ensure that any kind of support or relief material to be given to the people who are stuck along the highway is also being provided by the administration. I would like to thank the administration, the departments, and also the companies and the NGOs and other organizations that have been supporting and coming together in a difficult time like this to really help the people. And I'm sure that with all the efforts put together, that we will be very shortly be able to bring back things to normalcy. So that is the condition right now, and we're hopeful that in the next 48 hours to 72 hours, we should be able to see movement of more vehicles through this road. Thank you.